Resimlerde tarihi isimler var. Biz öyle anlıyoruz ama kimleri çizmiş? Bu sergide kimlerin resimleri var? Шимди бу ясаган ресимлерде, дейди, тарихи адамлар бар, дейди. Бу адамлардынъ ким болганыны бир айтар ма, дейди. Мында Чингисхан, Эдиге, Атилла, туьрк дуныясы, Суьйинбийке, Ногай хан. Ногай хан бар. Ясавым маьнеси, балалар тарихин билген, кайдан болган, неткен, сонынъ уьшин ясайман. Şimdi bu tarihteki bizim Nogay Han, Edige, Süyümbike, ondan sonra eski tarihi kişiliklerimizi çocuklarımız öğrensin, bilsin diye yapıyorum diyor resimleri. Hayali resimler zannedersem bunlar, değil mi? Yani kendi beyninde canlandırdığı şekilde mi çiziyor? Булар да, дейди, оьзи ойлап ясайды, дейди, тасарым этип ясайды ма деп сорайды. Мен окыйман, аьр ким адам не болган, аьр ерде окыйман, анализировать этемен, косып карайман, оьзим фантазиямды косаман, окыйман оларды, оларды окыйман, сонъ фантазиясын ясайман. Zaten anladınız yarısını. Gene de söyleyeyim. Bunların tarihte olan olaylarını ben kitaplardan okuyarak, kişiliklerini öğrenerek, aynı zamanda kendi fantezimde kişiliklerini oluşturarak o şekilde çiziyorum diyor. Çalışmalarında başarılar diliyoruz kendisine. Dünyaca tanınmış bir ressam olmasını diliyoruz. Коьп-коьп уьйкен савлыклар тилейдилер. Уьйкен дуныянынъ таныган рессамшысы болсын деп айтадылар. Сав болынъыз, сав болынъыз, уьйкен сав болынъыз.